Hou is t vandoag de dag gesteld mit de Grunneger muziek? Nou, nou, nou. Ik vroag n eerlek antwoord, jongens. Hè? Wat ons betreft, en wat mie betreft in elk geval, en dat kin je ook wel maarken aan onze muziek, is t nait zo best gesteld. Doarom moaken wie ook wat aans. Mor wat is der nait goud aan? t Is allemoal t zulfde. Nou, nait allemoal, mor t is zowat allemoal t zulfde. Kiek, hou t mit Grunneger muziek gesteld is, din mout der ook jeugd wezen dij dat aansprekt. En t wordt zowat nait meer sproken. En de mainsten dij Grunneger muziek moaken, dij spreken t nait aal doagen, of dij spreken t nait in de media. En dat is gewoon jammer. Bist n uthangbord veur t Grunnegers. t Huift nait allemoal vlekkeloos te wezen, dat gebeurt ook nait. Mor proat t ook, droag t uut en zörg dast der ook bist veur de jeugd. Nou ja, en der binnen wel jonge muzikanten. Mor over t algemain is t wel muziek wast nait aan huifst te zetten op middelboare schoul. Want din lopen ze vot. Ja, want ik geef les op middelboare schoul en ik mout zeggen, n kompliment veur joe, mor Wat Aans is doar wel hail populair. Mor din komt t al gaauw, as t nait Wat Aans is, din komt t al gaauw bie, ja, bie meer dij grappenmoakers, zo as, nou ja, dien neef Evert en dat soort dingen. Mor wat kinnen wie doaraan doun din? Nou, der mout der gewoon meer kommen veur de jeugd. En der mouten der ook wat meer wezen dij gewoon Grunnegers duren te proaten. En dij ook jonge muziek duren te moaken. En ook mensen dij nou wellicht in t Nederlands of in t Engels zingen, dij zeggen van: nou, ik spreek wel Grunnegers, mor ik dou t nait, want ik wil nationoale of internationoale carrière. Dou t gewoon in t Grunnegers. Ja. Wat Rick ook zegt over duurven te moaken. t Is allemoal zo veilig. t Zulfde. Oh, ik goa nait wat aans proberen, want dat is spannend en waarkt dat wel, dat soort dingen. Ja. t Is allemoal t zulfde. En, Mor din ook t zulfde in tekst of t zulfde in muziek? Veuraal in de muziek, in de stijl. Ik denk veuraal in tekst ook. Ik bin Ook in tekst. Wie binnen baaide verschillend, hè? Wie binnen doarom ook Wat Aans. Ja. Ja, veuraal over t landschap of over, ja, dat olle Grunneger gebruuk en zo. Der mag best wel n keer n woord Nederlands of Engels tussen zitten. Dat huift allemoal nait zo stoer te wezen. En din moakst mor n keer n fout. Wat kin dat nou schelen? Doar is toch niks mis mit. En wat ik ook denk, trouwens, dat is ook n tip veur wellicht jonge muzikanten. As je nou Grunneger muziek goan moaken in populaire jongerenstijl. En zingst bieveurbeeld normoal laidjes van Justin Bieber. Ast dat nou in Grunnegers gaaist doun, zukse popmuziek, bist de ainige. Der is gain konkurrentie. Dus gewoon doun. Ja, dus der is ook wel maarkt veur, bedoulst doe. Zeker, zeker. Ja. En doe haarst t net even over dij teksten en zo, hè, en dat t nait perfekt wezen huift. Hè, mor hebben jullie doar ook wel last van? Dat der ook nog wel es mensen binnen dij kommentoar hebben van: nou jongens, is dat wel Grunnegers? Ja, toch? Jawel, jawel. En wie maarken t wel ook in de verschillende streken. Dat is ain ding. Eerst kinnen ze bie mie in Loppersum, proaten ze al aans Grunnegers din bie Rick. Ja. In Hoogezand-Sappemeer. Mor ja, ook as je n foutje moaken, ja, din heur je wel es: oh, doe zegst dat zo. Mor dat kin aigenlieks, ja, moakt t uut? t Is toch schier dat t wordt doan. Ja, ja, ja. En je begriept t toch? En dat is ook wat n dialect is in mien ogen. t Huift nait perfekt. t Mout schier, t mout gewoon leuk wezen. Ja, ja. Ja, der komt natuurlek ook bie dat, nou, der binnen wel ains mensen dij zeggen van: zus en zo mout t en je doun dat fout en dat fout en wait ik t wat. Toal verandert ook, hè. En as wie n beetje biedroagen aan verandering, mor dat t wel blift, den is t goud. En wat mensen van ons vinden, ja, echt, dat zel mie n stuk aan de reet roesten, dat, wie vinden ook wel overal wat van. En dat zeggen wie ook. Dus as mensen wat van ons vinden, ja, zeg t mor. Ja. Ik vind t Mor doe zegst van: t mot ook gewoon zich ontwikkeln. Dus t huift allemoal nait meer zo grammatikoal perfect en volgens de regels. Nee. Wie worden de regels nou ains? Ja, mor ook, zuik je wel hulp den? Of hou kom je op zo'n tekst den? Of moakt dat ook niks uut? Nee. Nee, wat moakt t uut? Kiek, dat is ook n stukje argernis. Den heur je, zeg mor, muzikanten derover proaten en dij zuiken hulp en wait ik veul wat en n aander gaait mit helpen mit t schrieven. En wat je den doun, den ligt t nait meer dicht bie diezulf en bie de mensen mit wel stoe omgaaist. Wie proaten Grunnegers en wie moaken de muziek zoas wie dat op stroat ook doun. Ja. Dus woarom zel ik doarveur ain of aander toaladviseur vroagen? Ja. De maiste rappers, woar wie toch votkommen, dij stonden nait derom bekend dat ze hoge ciefers hebben hoald veur heur Nederlands of heur Engels. Mor ze doun t ook gewoon. Ja. Dus nee, hulp, uut den boze. Je heuren voak woorden in rap en muziek van tegenwoordeg, dij je eerst opzuiken motten. Ja. Wat is dat nou weer? Ja. Dus ja, dat moakt niks uut. Nee, precies. Dus dat mot zich ook gewoon deurontwikkeln. Nou, over, nee, is dat al, hè? Den hebben we Moi Forum. Doar treden jullie ook op. Kinnen we doar ook nog wat verrassends verwachten? Jazeker, want joe hebben speciaal vroagd of wie ain nummer wollen doun, hè? En dat doun we aigenlek nooit live. Dus we goan Rapperdepep doun en woarin we ook onze mainen geven over de Grunneger muziek en dergelijke. Ook op aander dingen. t Is best wel grof en ja, dat goan we gewoon doun. Dat, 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 dat is how het gaat. Wat, eh, dit is Grun. Ik ben blij dat ik hier ben. Waar ik adem, vrede en waar ik bier drink. Ga die kamer, denk dat ik net wies ben. Maar we gaan er nooit meer uit in het weekend. Nooit optreden betekent nooit dat ik nou stop met spitten. Want ik zit thuis en heb anderhalve meter in de box gezeten. Ik mis het wel dat ik al maanden nooit op pad ben. Maar ik kan die wel vertellen dat ik nou zo verdikke pad ben. Begint te liek nog mini dol, B I G, maar ik heb geen pistool. Ik ben geen gangster, vieze hier. Op de foto met wichter, dat is nou minder. En ik heb nou kozen voor wat meer afstand op Tinder. Tuurlijk kost dit alles centen, ik ben nooit sober. Ik heb normale bonen en ik jank nooit zoals vroeger. Nee, fuck off, die artiesten, dat ben zielepiet. Lot ze aan het waak, gewoon in oppel met dat miet. Gooi een handje op, hol maar de hand nu de man. Gooi de play-ax rom, geef die kinder wat te katen. Gewoon nooit voor de webcam om zo wat te verduinen. Al die kansloze streams, hun me nooit te zijn, hè? Ik ben blij dat ik hier ben. Waar ik adem, vrede en waar ik bier drink. Ga die kamer, denk dat ik net wies ben. Maar we gaan er nooit meer uit in het weekend. Ik ben blij dat ik hier ben. Waar ik adem, vrede en waar ik bier drink. Ga die kamer, denk dat ik net wies ben. Maar we gaan er nooit meer uit in het weekend. We gaan er nooit meer uit, dus nou zit ik lekker thuis. Zelfs de datum is verstreken, hij stijt op mijn kleddenpuut. De wereld op de kop, dat is how het ook gaat. Noors coronakop, zeer elke dag het troost stijt. Yep, maar dat doet me nooit aan met me, jong. Dat gejank, want ik ben toch nooit zo gek, me jong. Ik ken mensen in de zorg, ik ken mensen met een kraag. Bij de mensen die je kent, gooit ze wekken lekker vrouw. Veel kalmer. Lekker rust op het platteland, in het dorp, mooi normaal, hier is niks aan de hand. Zwaai naar de buurt, ja, wie het meer gewoon spas. Supermarkt, zet schieren, kassa, wichter achter glas. Morgen zijn er meer aankomt, dan kennen het kriegen. Dikke tikken op de bek als ze nooit van me af blijven. Even kop, dunne mol, dat moet ook wel eens lukken. Lekker rustig en nuchter, ja, mijn jong, dit is Grun. Ik ben blij dat ik hier ben. Waar ik adem, vrede en waar ik bier drink. Ga die kamer, denk dat ik net wies ben. Maar we gaan er nooit meer uit in het weekend.